Pre, walay load mo? Oh, nia, pre, walay load ko. Kena, tatagaan mo, walay mi-text ka, mitawag ka. Nia, nia, nia. Ah, wala, pre. Ah, sige, basketball tanan yun, pre. Oh. Di, pre, ni, manggana mo ini. Kuanto, kuanto? Manggana, pre, manggana, pasa, pasa. Manggana to, pre. Kuanto ni? Manggana chicks, pre, ni, pasa-pasa. Naman ang passenger seat, empty road, four-seater, para meron tayong space sa likod. Ating sulitin ang lamok, magsisilbi na taklob, ang iling di malagkot na masilip sa loob. Libigan, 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 pre. Ang gwapa kasi, pre. Ano to, pre? Ito ni, oh, ito na si Angelita. Angelita, si Angelita Margarita. Oh, ito, pre, Margarita. Margarita, pre. Gwapa ni kasi siya, suliling si Toto niyo. Ah! Mas gwapa ni si Kaprita, ah. Siya kayo abnormal, ano ba? Gwapa, pre, gwapa. Ano siya, ano? Gwapa niya, pre. Hindi ko to, pre. Grabe, ano ba to? Agi, wala ray mapilpiling ya duara, guys. Singa ra ko gwapo ta pampangit ira. Ay, mapilpiling ka, tay sakey ta singa ka ni mama nagtakoy labong. Mapilpiling ka dia. Ay, ano to? Ano, pigil mo, pigil mo? Ano to, ugaw malay? Oh, ano ba, pipili? Pulitak ka, pulitak ka. Ano ka dyan, ano ka dyan? Uy, pre, alag, alag. Uy, uy, pre, uy. Andi la, alag. Ugaw ka, pre. Alam, alam. Nabibis ka, pre. Nabibis ka, pre. Alag, sa ka dyan, alam mo. Ha? Ito, pati pangit, ha? Pati pangit, ha? Uy, alag, nyaman. Uy, pre, alag. Andi la, andi la. Di ba ka pala, di ba ka pala, di ba ka pala? Pangit, pangit, ah, bakes, bakes, lupa kayo, bakes. Amay sakey met mapilpiling ta singa sa asong tinakalan. Dahil kaya maasong tinakalan labat, ah, mga pangit, bakes, ah, bakes, seradora, ah, bakes, bakes. Ay, ba, eh, ito yung animal ugaw, ay. Ha? Nasusudo tang maala, ha? Oh, yan, paditan ko, eh. Andi, pre, andi. Agta, alag, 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 andi, andi, uy, di, alag la, alag la. Uy, ka, oh, andi, andi, pre, andi la. Bakes, bakes, ah. Yan, yan, oh, sige, sige, oh. Pipigil animal ko, animal ko, may sakit, paditan ka, animal ka, hawak kay pamilya, animal. Ano, pati pangit, pati pangit, ha? Ano, pampangit ka, di siya, animal ka, tiyanak ka, animal ka, tiyanak. Pre, ka lang, ano ba, ewan ko, animal ka. Animal ka ba? Animal ka, tiyanak. Edi wow, edi wow, hotdog mong sabaw. Ah, kilala pala, darling, palagi malay dyan. Corny.